Salom, mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda, ate kami ningetken uga kin kerja rani si harus silaksanaken i bas waktu si reh enda, i bas runggunta Bandung Barat, e me kap tanggal 26 enda. I bas kesempaten enda ate kami nuriken kerna kai kin kerja rani si ateta sibahan, janah adi sinin alu kacamata Alkitab, kai kin sura-sura Dibata arah kerja rani si bakal silakuken. Janah tambah si e, engkai kin situhuna maka sibahan kerja rani silakuken tep-tep tahun i bas Gereja GBKP Bandung Barat enda? Janah selanjutna ate kami kari nuriken uga kin kita harusna ngelakoken kerja rani e gelahna metunggung i lebe-lebe Tuhan. Perlebe senina ras turang, kerja rani e me kesempaten man kita si enggo tek ras ngaloken Tuhan sebagai Dibata si isembah ras sebagai penolong i bas kerina kegeluhenta. Alu bage sada kesempaten kal i bas kita ngataken bujur man Tuhan, i bas kerina si enggo lit i bas kegeluhenta, ras kerina pasu-pasuna man banta, ras bage pe man keluarganta. Seterusna, kerja rani e, e me sada kesempaten guna erbagi ras temanta manusia i bas kai si enggo lit ibereken Tuhan arah pendahinta, bage pe tanda persadanta ras Dibata, bage pe temanta manusia. Pasu-pasu si lit e, si ibereken Dibata e, labo hanya arah ulih juma ntah pe ulih pencarinta, tapi pe arah kesehatenta, bage pe arah penemani Tuhan, pengarak-ngarak Tuhan e, i bas kerina geluhta bage pe ras kerina keluarganta. I bas Masmur 67 ayat 6 seh 7 katakenna, "Enggo ibereken taneh enda ulihna. Dibata, Dibatanta enggo masu-masu kita." Ertina, arah peranin ntah pe hasil pendahinta si ialoken kita, e me bukti penemani Tuhan i bas kegeluhenta. Ngingetken ketergantungenta pe man Bapa i Surga, labo kita ngandalken gegehta. Ertina, kita nggejapken maka labo kepeken kai pe lit kengasupenta i bas ndalani kerina kegeluhen enda, maka kerina arah hasil ulih latihna rehna i bas Tuhan nari. Sitik pe labo perban beluh manusia ras arah gegeh kegeluhenta. Adi sinin i bas Ulangen 8 ayat 17 seh 18 ngataken, "Ndigan pe ula kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine." Ertina, tanpa Tuhan kita tidak bisa berbuat apa-apa. Janah si peteluken ate kami ngatakenca makana kerja rani e nuduhken e me buah kiniteken. Alu kerja rani e mabai kita reh rembakna ras Kristus. Alu kerja rani banci nambahi kalak-kalak si tek ngikutken kata Dibata. Alu makeken hasil kerja rani si ibereken kita, ndalanken salah sada tugasta e me pembarken kata Dibata i bas belang-belang doni enda, khususna i bas belang-belang GBKP si lit i bas tengah-tengahta. Tambah-tambah si e, alu kerja rani nambahi keersadanta, nehken kerjasama ras kebersamanta, si megegeh nampati si kurang megegeh, ras si tatang-tatangen kita, alu bage terpuji gelar Tuhan arah kai si bahan kita i bas kerja raninta i bas tanggal 26 Oktober si nandangi reh enda. Endam si ate kami iserahken, belasken kami, sekali nari selamat kita berkerja rani, Tuhan si masu-masu kerina arah kai pe si lakuken kita. Bujur, mejuah-juah. Amin.